All India Radio Imphal, medium wave, meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakkhawm simna leh Donsuanching leh lawmte apan pupa la ngaihna banah, Doctor V C Pau toh houlimna ngaihna nei ding uh. A masapen in thuthak lakkhawm simna nei ding uh. All India Radio Imphal thuthak lakkhawm, a simtu Ngaihauching Guite. Manipur Chief Minister N Biren Singh in Manipur mi state tuamtuam a tangte puakkikna na nasatakin pai lel a, a hongtung dingte omna ding nasataka kisakkholh a om lel ahihdan gen. Aman tua thu zan a Prime Minister Narendra Modi toh video conference a neihna uah a gen ahi. Aman central government leh state government tuamtuamten Manipur mi tangte puakkikna dia pan nasataka lakpihna tung uah a kipahpih thu puang. Meghalaya Deputy Chief Minister Prestone Tynsong in North East India mun tuamtuam a state mi tang 3030 te Meghalaya tungta uh ahihdan puang. Aman India gamsung mun tuamtuam a tang mi 8000 valte a state sunga puakkikna dia government in pan nasataka la ahihdan gen hi. Mister Tynsong in entry point mun nihte a Meghalaya lut ding tengteng test a om ahihdan a gen banah, mun dang apan hongtungte ni 14 sung home quarantine a koih a om ahihdan gen. Meghalaya a COVID-19 positive case 13 om laka mi khat in sihna tuak ta a, mi 10 in damna a muh ban uah mi nih etkol in om lel hi. Tuni a dia thuthak lakkhawm i simkhiak theih hiai teng ahi. A banah Doctor Pu Vumchinpau Tonsing toh COVID-19 toh kisai a quarantine kisakkholhna houlimna ngaihna nei ding uh. Tuni'n Chief Medical Officer Churachandpur, Doctor V C Pau toh COVID-19 toh kisai houlimna nei vek leng i chi a. Aman leh a hun manpha tak hon piak theih ziak in a, amah kiang kipahthu i gen masa hi. Tuni'n a medical department in tangpi laka district sunga panlakna a neih dan tuamtuamte hon gen piak sak leh chihna i ngen masa ding. Bang a, mipi laka poimohte gen piak theihna hun non piak ziak in kipahthu kon gen masa hi. Tangpi laka panlakna COVID-19 toh kisai a hi January 28 apan in a na kipan ta. Hiai China om lungin kha i gamdang tung lok tengte chihna toh, India mah bang leng patal khol loi toh chihna, hiai a na kipan pah bou kei a. 20 January in a border screening a kibawl a, Behiang, Sinzawl, Suangdai a hong paite peuhmah kha thermal gun in a, temperature hong om lou chih a kitest in a screening kibawl a. Huan a, huchiang pai tou zel in a, mipi laka awareness program khong, TV channel a khong, leh radio mah khong bang a gen thei khong, huchi'n a mipi lak khong kigen tou a. Awareness program all on hong pai tou a. TV channel chih lou khong a chu, tam zaw in a kigen khong chia, training program bang a kiorganize man lou in a hon phak di chih ahi mai a. March kha in a training hon pe pan ua, medical director in a, huchi'n a, panam kila thei panpan ahi a, March 11 in a training hon pia ua. Tu'n a, mipi laka hi leh, awareness generation chih dan in a, channel tungtawn khong, media tungtawn khong, newspaper khong, ahihkeileh electronic media khong a, a kipai lel a, a dan hi. Damdawi lam toh kisai a leh, COVID-19 maituah ding a na kisak khong lau, man a panlak mah te uh leh, a tam lou in non gen non thei diam? Damdawi lam toh kisai a hi, panlakna nasatak a pai tou a, a tung in a hi leh, isolation center, isolation facility chihna, suspect deuhte, quarantine center a om, huaite kha a na loute hi a, huaite kha diarrhea hi a, sungkhawh hi a, ahihkeileh khosik, khuh, chisa, chih khong a nei ua leh, huaite kha isolation center a thip tak in a, thot tou ahi a, huchi'n a huai a, doctor te'n a, huai isolation center a kha sample la in a, Delhi khong, RIMS khong a test din a na sawl tou a. Huchidan panlakna khat isolation center khat ki set up a. Huan a damdawi in a, lilvan tang, emergency lou ngal kha hoh lou ding. A ziak kha huan kha kiruahna munpi hong suak thei man in chihna, mipi leh cooperation hon pia in a, damdawi in kha tu'n a, general a lou thei lou, nau nei hiam ahihkeileh, nau ngei chihna, glucose khai ngai chih kha chih, casualty a, i gilna bulbul khong, huchite chauh a gen a, huchi lou kha chu, general OPD a, postpone thei teng kha mipi safety side in a, zawk in a. Doctor te nop louh ziak hi pong lou in a, a chihna kipai a. Tun chu cooperation nasatak mipi leh pia, hoihtak in a pai tou thei ta. Tu'n a Government of Manipur in a damdawi in District Hospital kha isolation ward bed 10 na bawl ding uh ahi chihna. Lakh 10 a pia ua, huai a tuna, bangchia doctor te duty na mun koi rawn ni ding, damloute omna mun koi rawn ni ding, chia kha partition a kul kul pua a bawl in a, huchiin PPE koi a suah ding hi te pua. Tuna, a kibawl lel a, kisakkhawmna nasatak a pai a, doctor te bang le thil thei mahmah mai ua, Medical Superintendent le a fel a, huan a, doctor a nuai a semte tengteng, nurse te hi na grade 4 tanpha, paramedic te hi ta leh, fel tak in a, dedicate tak mai in a, a doctor te bang leng kha, a si masa ding ahi leng poi lou, kou kha ka lut mah di rei chin kha, committed takin a om a. Kei ngaihdan chu Pathian damsakna di hi, chia kha, kikoih mai. Ole, kipahhuai. Tu pa damdawi in district isolation ward a lupna bangzah om a, quarantine ward a lupna bangzah i nei le chih hong gen thei diam? Tuna quarantine center kha nih a kinei a, huai kha Bijang circuit house a 35, bed 35 om a, Hiangtam Lamka youth hostel a bed 50 vel koih ding dan a kikoih ahi a, hileng a mi di om nailou ziak a, kiluah nai kei a, Bijang circuit house kha bed 35 kikoih a, hileng 23 tam khawng kiluah, huai ban chu cha kilisal zel in om thak khawm zel in, tua kha chu mi kia thiam om zel in, huchiin quarantine center a pai a. Damdawi in a leh isolation ward kha, bed 10 a rin zun a chih zan bed 10 leh kirin phot ahi a. Hileng suspected te koihna di yellow zone, yellow bed i chi a, yellow ward kha, bed 10 khawng chu kikhawm in din a ka gingta, huchi dan kha kisakkhawmna pai lel ahi. PPE te bang, kinungching hetlou bang zat in a om a. I district a medical official ten tua bang damlou bang om i ta leh, a theihna ding van zat kinungching nei hia, bangchi dinmun in i om hiam chih leh, huai, kei hong gen phot leh, gen. Dotna poimoh takna hi a, tua hong kidong kha, ken leng poimoh ka sak khat ahi a. Equipment omlou a chu medical staff te bang leh amau leh amau expose, va risk kila hi, huai khawm mai nuai ziak a, a biktakin a, PPE i chih khawng chu kholak a mawk zat theilou in. Damdawi in a, patient care area toh, ahihkeileh ambulance a damlou va pite khawng, ahihkeileh laboratory a, hiam nin khoih te pawl vai la sil diu, chia kha, a silna di mun, a zatna di mun diktak kibawl ahi a. Huchiin a Government of Manipur in leng kha, samlua nei zou pah lou ahih ziak un kha, a poimoh zahzah tuan supply ziahziah ua. Tun kha chu MP pa na, Dr. Lorho Pfoze in a, bang leng hon pia, huchilou Medical Department apan leng kinungching takin a hong pai tou ahi mahleh, kinungching kha chiang a, zat senglou om hi, hilou in a, i zat dia poimoh zahzah zong kipe ta ding a. Huchiin a poimoh chiang a, location bawl zel ua. Tulel in chu, zat khop di chu kinei, case om taktak hen la, hileh chu, doctor nih in, ni sagih sung, huai zong a, dedicate tak a pai hetlou a, etkol ding. Huai ni sagih a zoh chiang kha, hong pai khe ding in, nurse nih toh, huai the grade 4 bang leng toh, amau teng kha, ni sagih khawng i tek khen del toh mai, huai teng kha PPE ngai vek ding, ward a lut chiang ua, hong pawt khiak ma, sawk khiak ding, huai chiang kha lut ma, sil ma ding. Khatvei zat ahi chiang a, hek mahmah di ahi chiang a, case taktak om leh hong hek mahmah di, tun chu zat khop lel kinei lua hi. Gam dang state dang apan a tulai in a hong pai thak ding chih khawng a kigen a. Hichi hi hong tung hi leh, quarantine hi ringsung a hih di hia, mahni in a hih di hia, bangchi dinmun a om ding, mipi ten i theih tuak uh bang a om hiam chih kha hon gen thei lai leh. Chia hi, kipahhuai a. Tulai i poimoh leh mipi buaina penpen khat a huai ahi a. Tulel takin chu Churachandpur in Manipur in leh green zone a om a, case omlou ziakin a kipahhuai a. Himahleh, zan khat thu leh positive khat om leh red zone a kiom thei di, orange zone a kiom thei di, ahihna a kigin khol lou theilou ahi a. Tua i bawl ding penpen leh, a hon sulung ding pen leh, i ngaihtuah pen uh mipi in a i buaipih pen chu, gam dang a omte hong pai ta leh bangchia, amaute ngaihtuah ding, khum ding, koih koih ding chihte pawl ahi a. Huaiziakin a ngaihtuah huai mah a, mi dang a koihna ding bang leng kha space om mawk leh leng electric omlou, water supply omlou, dailen lamun di omlou, huai didan a kibawl khol space i chiam infrastructure bangmah omlou ahi chiang a, a buaihuai. Huaiziakin a community quarantine center kha a kingaikhawk a, huai kha tuna voluntary organization in a CSO te kiang a, nou bawl theih dandan a bawl theih ding tanu kha om pelut un la, sorkar toh in khawm ni chia kha ngetna kibawl lel ahi a. Noute hileh, tulel lai ta pai ding dan tak chu stage nih in a kigen a. Stage khatna kha mahni own vehicle, mahni own gari ngaihtuah thei ding ten kha, form e tomin huai kha, Home Department a WhatsApp khole phat thei mai in chin. Fill up hi chiang kha form fill up ding un, kei leh kei kong kipai thei ding a chih ten kha WhatsApp number om. Hi kha chin Home Department a. Huai ten order toh hong pai ni ding, hiai ni hong pai ding, hiai zan hong tung ding, mau ge ka zil wa ma. Screening kibawl dingin, huai Imphal hong tun chiang quarantine center kikhum vek dingin, test kibawl dingin, huai test a negative uleh, huaite toh hong kikhah kei ding district wise a. Kei a, zan lam leng mi 84 hong tung ua. 84 lak ah kha, Churachandpur mi om a, amah leh negative. A zak un a negative ua Churachandpur mi kei kha tun a home quarantine a kikoih lel a. Huchi dan a home quarantine a koih theih ngen hong hi leh chu i kuak hong zang khai deuhdeuh. Huchilou kitest lou pi a hong mawk lut uleh chu kuak gik mahmah ding. Kilohzak leh kilohzak pah thei. Kua positive a kua negative theilou pi a hong mawk lut uleh. Huaiziak a gamdang a omte, amau hon vei tu ngaihtuah theiloute kha. Sorkar in a, huai amau tanna mun state te toh, Manipur state te toh kihoutuah dingin, huchia rail a puak ding ahihkeileh bus a puak thei hia chih kha, decide nailou in chin tua kha, load kha, bangmah specific om nailou in tua, hong mawk tun thut di chu, hi nailou, hi ngaihtuah phot ahi. Chih dotna, sawmna, hi ding a, lungtupna, doctor te kipiakzohna, nurse te kipiakzohna, thu i zak zek zek in a om a, a inn sung uh, amau inn nung uh bang taisan, kipiak, damloute kem dia, kipiak bang om ahi, chih bang i za a, huai chiang in a, mipi in, i mohpuakna, zou hetlou in, physical hiam social distancing nei ding a chih lai a leh, hilou a om teitei hi a, gen ut a hon nei ding ka gingta. Huai tungtang a hon kum zek inla, huai chiang in a gamdang diktak in Myanmar lam a pan a hong pai bang, om chia bangchibang a pan lau hiam chih hon gen zong a leh, chih a hon gen di. Leh kipahhuai a, doctor te leh medical staff te kipiakzohna hi thupi ka sa ken leng. Kou a administration omte chu leh va kilut taktak lou a tung a vai kihawm ahi kha. Himahleh a sung a lut taktak quarantine center a 24 into 7, dakkal 24 duty a om ngatngat mai om ua. Hospital mah bang a leng, dakkal 24 case hong pai kha leh chiang kha, doctor bangzah hiam na kipia, huan a nurse bangzah hiam na kipia, belko bangzah hiam na kipia om ua. Kipiakna thupi zaw a, kipahhuai leh phathuai sa mahmah. A biktak in a doctor khenkhat bang phai lam a te in a e zaw nai ta leh, amau family chan taisan a, tu tung chu ka khualzin tawpna in leng hi mai di. Chia bedding tawng liak lut top bang om chih bang kha ahi a. Huchibang in a, hong om mah deuh tuni tan in a bangmah case omlou ziak in a, kisep ta di phot ahi mai a. Case ana om kha in a, ana infection khai ta deuh leng kha kipiakna uh chu vai tan a, a full a 100% kipia hi ta hi mai maw. Phathuai sa pen mah kipahhuai sa mahmah ahi chih kon gen thak a. Biktak in a state dang a omte bang, huan a gamdang Myanmar a omte bang biktak in a buaihuai zek a ziak kha main entry i chi a hong lutna mun pi tangpi uh kha chu Mao Gate ahi a, huan a Jiribam through ahi a, huan a airport ahi a, huai teng kha main gate hi ta leh. Moreh lam a pan hong lutte khong bang screening kibawl in, huan a Behiang a, Pathinzawl a, Tuikuimual Lum kichi Suangdai a, a kibawl nawn a. Hiaite through hong lutte ahi leh. Sorkar in leng kha, tha no zan a na et lou ngal uh kha chu, huchia kha screening kibawl lou theilou in, zan kha zan khong hong lut khong mah om nuam, huchia theilou kha la, village na i chih leh chiang a, san leh Ngalzang khong bang, ahihkeileh, huai lak a, Behiang a kiduty, Ngalzang a kiduty zou lou, kiduty theilou in a, huai zon kha na guk lut lou om khak chiang a, buaihuai mahmah. Huai zan chibang information kimu chiang a, zan dang gate a kuan ngai leh kuan tou mai in, huai Ngalzang a pan a hiam, koi koi hiam a, va pi, he suk in quarantine a kikhum mai. Chih kha ni vei thum vei kituak kha ta. Huai zan a border area om di peuhmah hong lut di uleh permission hoihtak a lak ua. Huchi ahihkeileh police te'n a man di uh, FIR pan di uh. Huai zan kha quarantine center a, in a home quarantine a om lai di un ni 28. Huai nung a kha police case kipan pan di. Huaite kha illegal entrance. Dan kal a hong lut, hong suak di ngai man in a. I khua hi ta zen leh leng, gamdang na va hoh khak ua, Myanmar, Burma na va hoh khak ua, hai chi niam koi hiam na va hoh khak uleh gamdang a pan hong paina chi ngai hi chiang a. Huai zan mawk lut lou in a, safe ta hia chu chi kha chi police te in a medical te hi ta leh, dong kual deuh in a, hong lut thei ta diam chi in a, kidong thei leng chu, hoih mahmah deuh chi lou in a mawk lut uleh kha dan kal a lut hong kichi ding, FIR hong kipan khum dingin, quarantine hong kikhum dingin, huchia kha home quarantine a continue na dong ngai lai dingin, kia thamlou in a huai pen a, a thuamna pen kha chu kha chi leh, am leh kha ta leh te na khual thei zak pa ni, mi tampi si lou thei ahi chu. Huai zan mawk lut di lou. Pilvang tak in a hong lut lel te. Hiam, a lut di dan permit la lel te. Chih hon vaikhak nawn ahi. Mipi vantang, khopi sung a omte hi la, singtang a omte hi leh. Hiai natna a pan a kiven theihna ding a, pan lak theihna i neih dan bangchibang in om thei hiam chih dang a pan in a omna ding a, za leh chih. Mipi vantang in a, pi te ding chu Ministry of Home Affairs te loi, mi te leh, Home Department Manipur in leng order a suah a suah ua, mipi vantang in kha kholak a i pawt chiang a leh, mask hap ding se, mask hap tak pen kidaih lou maithei, leina di leh kinei lou maithei, leng scarf, a rumal khong mah bang leng kha zat a, huai kha sawp nawn theih te, huaite kha mipi vantang in a, I hap nak leh mask haplou pi a mawk vak kichi kha chu koi ta hiam i va kihoupih khat coronavirus a hiam COVID-19 ana nei khat a leh kiloh pah thei hi chiang a, mask a thangsak in a, i vangma in a, in a om nai ta leh, e bu chiat din a, government order so vai kha zui chiat lehang chi kon ngen nai hi. In a physical distancing ahi zaw a, social distancing chi chiang a, koi ta hiam kikhoppina, khawmpina khong a, ba tutkhawm nei leh te loi, deihlouhna, hian na deuh ahi a. Tuna chu huai pen kha kikhopna lum nawn lou chi a chi, ahi ziak in a, a poimoh. Tuna pen a physical distancing taksa kigamla ding chi pen ahi zaw a poimoh kha. Bank a na hoh hiam, ahihkeileh kholak na vak hiam, damdawi na na hoh hiam, koi a na hoh dan zia in leh mipi tutkhawm lou ding. Meter 1 bek kigamla mi toh na kip ding. Mai tuam lou a kha mi toh na kihou lou ding. Leh khut sil gige ding chi chu, bang hiam khat na va sawk kha, table tung na sawk kha, ahihkeileh bang hiam na va khoih kha leng, huai chiang kha virus om thei, nang na khut kha virus om leh na biang hiam, na nak hiam na khoih, na va zut leh infection lut pah thei, zia na khut sil mun ding ahi mai a. Huai zia na kul lou pi a leh mai leh khoih khoih lou ding. Heukai khuh chiang khong a leh kha tong kiu a khuh ding. Khut sung a khuh lou ding. Mi toh kichibai lou ding. Mun khat tu a sil siat chi khong kha tu san pu e than sa khoih kuva hai te bang in a. Tun kha tu tobacco product te nong on kha mai zia na kuva hai in a. A hai lou ta leh chil mawk siat kichi kha mat thei, liau sak thei ta huai zia na. Mun khat tu a sil siat di doi, bang kil khat te a sil siat chi te pawl kha. Hi nawn het kei lehang, dam deuh ding. Coronavirus bang leng, leng lou deuh ding ahi. Apan a kivenna i pen ahi. Hi tuni a kon thukhak ngam ahi. Pa huai a, CMO in hun neilou takha in hun manpha tak a hon pia, mipi mi phattuam chi ngei lamen ahi. Upa lamte COVID-19 apan kiven ding dan. Hih ding, inn a om in, inn a mi hong kimuhpih ken. A loutheilou ahihleh meter 1 in kigamla un. Na khut leh mai a vangkim in sabon toh sil siang gige in. Na khuh ahihkeileh a hahthiai chian na ban ah, ahihkeileh tissue paper, ahihkeileh rumal in kidal in. Na zoh chian tissue paper pai inla na dial neu sawp pah in. Inn a kihuan an leh meh a lum lai in ne inla, immune hatna ding in theitui bawltawm dawn in. Khoul pawt sak inla, mit sisa in tu dide in. Na damdawi ne gige in. Na kiang a omlou tanaute, lawmte toh kihou inla, a kul leh innkuante panpihna toh video call in kihou zel un. Mit at leh khuk sin khek ding gelsa a om leh khawl phot in. Na khoih khakna munte peuhmah disinfectant, natna dalna damdawi in hahsiang gige. Na damtheihna en zel in, khosik, khuh, nak haksa na neih ngeingei leh kintak in ki-etkolna mun nai penpen naih pah inla hon na hilh bangbang uh zui in. Hih lou dingte, na khut sung ahihkeileh mai hum lou in khuh leh hahthiai ken. Khosik leh khuh mite toh kinaih ken. Na mit, mai, nak leh lei khoih ken. Damloute kiang a om ken. Nang thu in damdawi ne ken. Na tanau leh lawmte toh khut kilen in leh kipom tuah ken. Ki-check up din damdawi inn a hoh ken. A loutheilou ahihleh phone tungtawn in dong in. Mipi omkhawmna a hoh ken. A loutheilou ahihkeileh inn apan pawt khe ken. All India Radio Imphal, zingchiang in thuthak lakhawm simna leh Lianlun Singh apan la tuan leng ngaihna leh na ompuanna i nei ding uh. Tunitaklam dak 4 leh minute 40 gin toh kiton in i hun uh beita. Mun chiat a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.